Chronicle khatna bung 22. Temple lam dinga kisakholhna. Huchiin David in, Hiai zaw Toupa Pathian in ahi, hiai zaw Israel halmang thillatna maitam ahi hi, a chi hi. Huchiin David in Israel gama namdang omte sapkhawm thu a pia a, huan Pathian in lamna dingin suang sek mite suang a seksak hi. David in inn tual kongkhak leh inn leh a bulhna ding kilhna ding sik tampi a bawl khol a, dal tamtak, buk senglouh toh, sidar sing sim senglouh toh. Zidon mi leh Tura miten David kiangah sidar sing tampi a hon la uhi. David in, Ka tapa Solomon lah una a naupang lai in bangmah a thei nai kei a, Toupa inn lam ding thupitak, a min leh thupina gam chih a thangkhe ding ahi a, huaiziakin, ka kisakhol hi, a chi hi. Huchiin David a sih main a kisakhol nasa mahmah hi. Temple lam dingin David in Solomon thu a pia. Huchiin a tapa Solomon a sam a, Toupa Israel Pathian inn lam dingin thu a pia hi. Huan David in a tapa Solomon kiangah, Toupa ka Pathian min dingin inn lam lungsim in ka nei gige hi. Himahleh ka kiangah Toupa thu a hong tung a, Nang zaw sisan na nak suah tel a, kidouna kidounate na uang tel a, leitungah ka mitmuh a sisan na kisuah ziakin ka min a dingin inn na lam kei ding. Ngaiin, tapa chingkam na hon nei ding a, amah kei lungtuak mi ahi ding a, a kim gama, a kim gama melma tengteng lak a galmuanna ka pe ding. A min Solomon ahi ding a, amah ziakin Israelte galmuang leh lungmuang takin ka omsak ding. Aman ka min a dingin inn a lam ding a, amah ka tapa ahi ding a, kei a pa ka hi ding. Huan Israel tunga a gam laltutphah tangtawn a dingin ka hihkip ding. Huchiin ka tapa Toupa na kiangah om henla, lamzang zel inla, na tungthu a gen kholsa bangin Toupa na Pathian inn lamin, Toupan pilna leh theihnate hon neisak peuhmah phot henla, Israelte tungah thuneihna hon pia hen. Huchiin Toupa na Pathian dan na zui thei ding hi. Huchiin Israelte a tungtang thu, na dan thusehte leh vaihawmnate Toupan Mosi a piak na zuih leh na lamzang zel ding. Hattakin om inla, hangsan takin om in, lau kenla, lunglel sam ken. Ngaiin, ka lungzin laiin Toupa inn a dingin dangkaeng talent nuai khat leh dangka sik talent maktaduai khat ka na kisakhol khin a, dal leh sikte leng buk senglouh tampi ahi, sing leh suang leng ka kisakhol khin ahi. Huaite na sunzom thei ta ding, na sem mi, singat mi leh suang sek mi leh khutsiamna chiteng sem thei leng na hau hi. Sim seng vual louh dangkaeng, dangkate, dalte, sikte leng thou inla, na sep panin Toupa na kiangah om hen, a chi hi. David in Israelte makai tengteng a tapa Solomon panpih dingin thu a pia hi. Toupa na Pathian uh na kiang uah a om kei ahia? Mun chih mual chih ah galmuanna a hon pe kei ahia? Hiai gama mite ka khut ah hon pek ta a, Toupa ma leh mite ma ah gam lak ahi ta. Tuin na lungtang uleh na lungsim uh Toupa na Pathian uh zong dingin koih kip un. Huaiziakin thou unla, Toupa minin inn lam ding suang, Toupa thukhun bawm leh Pathian tui umbel suan siangthoute laklutna dingin mun siangthou lam un, a chi hi.